Niat hati mau pulang ke Wakal, eh, tiba-tiba pi bameti. Hai warga, mari ikuti beta pung keseruan hari ini pulang kampung, guys. Tapi sebelum katong OTW, ini beta dapat oleh-oleh dari beta pung teman dari Jawa, guys. Oleh-oleh dari Jawa ini ada rempah untuk teh dan ada dodol juga. Dodol durian dan sejenis sagu tumbu ya kalau di Ambon, guys. Tapi kalau di Jawa beta seng tahu namanya apa ini. Tapi kalau sagu tumbu Ambon kan agak keras ya, kalau ini tuh lembek sekali, guys. Dan beta singkat saja, ini sudah mau sampai, sudah mau masuk gapura Wakal atau kampung halaman kelahiranku, guys. Oke, ini sudah sampai. Lanjut, ini sudah sampai di ujung kampung. Jadi ini katong tujuan pertama ka beta pung mama tua dolo. Jadi, guys, untuk sepengetahuan, kalau mama tua ini beta bapa punya kaka perempuan. Nah, ini antua pung rumah, guys. Beta mau sedikit cerita, guys. Jadi antua ini yang piara beta tuh dari kecil sampe beta nikah. Antua yang piara beta, yang kasi basar beta, guys, sampe beta dilamar lelaki baik. Oke, guys, lanjut. Kalo su sampe di sini nih, beta paleng rindu antua pung masakan. Oh, beta paleng rindu paskali, ya Allah. Ini dari kamarin beta su kasi tau antua kalo hari ini tuh beta datang, jadi antua tuh su mamasa, guys. Antua punya kebiasaan tuh dari dolo, kalo misalkan beta pi kerja di kota ka, beta pulang, kalo antua dengar beta su mo datang, antua tuh su mamasa, guys. Antua pung sayor deng ikang paleng enak, ya sudah, beta bungkus par bawa pulang. Dan sesudah itu, guys, katong langsung mau OTW ke Kampung Baru. Kampung Baru itu kayak kampung sebelahnya, guys, tapi masih dalam kampung yang sama, cuma beda kompleks saja gitu, guys. Dan ini beta pung ade paleng manis, ya Allah, pancakadidi. Dan ini beta mama tua juga mau ke Kampung Baru, jadi katong kaluar sama-sama jua, guys. Jadi, guys, di Kampung Baru itu ada rumah tua atau rumah beta punya nenek sama beta tete, guys. Jadi, yang tinggal di sini tuh beta mama tua deng beta kaka saja, kaka laki-laki deng beta kaka laki-laki pung ana, deng beta mama tua pung cucu begitu, guys. Tapi kalo misalkan beta kaka ada kaluar deng dia pung ana, jadi mama tua tuh jaga pigi di beta pung tete atau beta pung nene pung rumah par antua tidor di sana, karna antua sandiri di sini, jadi antua sadiki takut, guys. Oke, guys, sampe di sini beta langsung antar antua duluan saja, nanti beta ade beta jemput dari blakang. Beta langsung antar antua ka muka, nanti beta jemput beta pung ade dari blakang, guys. Dan ini beta singkat, beta deng beta su ade menuju ke beta bapa pung rumah, guys. Jadi, guys, beta bapa pung rumah itu di sebelahnya Kampung Baru lagi, guys. Jadi tuh lewat tempat rekreasi dulu, Pasir Putih. Jadi kalo dong su parna pi di Wakal atau lewat sini pasti tau lah Pantai Pasir Putih, guys. Ini beta su ketemu beta pung kaka perempuan. Jadi, guys, beta kaka perempuan ini beta mama sambung pung ana pertama, guys. Eh, ana kedua, maaf. Karna dari awal di video tadi beta liat meti atau air surut itu su paleng jauh, beta tuh pingin pi bameti, guys. Jadi sampe sini langsung beta bilang beta pung kaka, "Mari katong pi cari bia sudah." Akhirnya katong memutuskan pi cari bia, tapi sandal seng ada, guys. Otomatis beta lapas beta pung sandal tali ini, jang sampe akang putus. Terpaksa beta harus pi cari bia tanpa sandal, guys. Dan itu paleng saki skali karna batu-batu karang, ya Allah, beta seng mampu, guys. Kamong lia tuh, samua tuh batu-batu campur pasir, campur batu karang. Beta pung kaki paleng saki skali, ya Allah, beta seng sanggup. Tapi lia tuh, katong harus dapa bia. Tapi alhamdulillah beta pung kaka parampuan to, dia pung mata to paleng jernih, ini dia su dapa bia di dalam batu. Tapi sayangnya katong seng bawa perlengkapan, alhasilnya beta kaka hantam akang pake kaya batu sudah mo par akang ambel bia to. Beta ini beta pung tangang kanang kiri to akang full, mo pegang dolo sandal ka, mo pegang dolo HP ka, tripod ka, hi. Akhirnya beta jadi tukang video saja. Dan ini dapat bia pertama, bia. Ini bia kedua, guys. Oke, guys, sudah dapat dua bia, katong lanjut cari lagi. Tapi sepanjang jalang nih, ya Allah, beta paleng mengeluh e, beta pung kaki to kasian, seng sanggup par inja-inja akang batu karang nih. Dan katong dapa katang. Beta kaka paleng barani pegang akang katang ini, ha, beta su bilang beta jadi tukang video sa di sini, guys. Dia paleng pemberani sekali. Dan ini sudah dapa katang satu dan bia dua. Oke, beta kaka to seng menyerah, tapi beta ni su menyerah, tapi beta iko beta kaka saja karna dia bilang sayang, su sampe sini kalo mau pulang. Dan ternyata katong bajalang, katong dapa bia mancadu, guys. Tapi kalo di tempat kalian, beta seng tau nama bianya apa, itu tuh akang tuh batanam tuh di dalam paser. Ini katong cuma par gale akang sa, tapi lumayan karas lai, guys. Ini paleng lama par cabu akang. Oke, guys, selanjutnya ini katong juga dapat bia lagi. Pokoknya sudah sekitar lima ya kita dapat bia, guys. Dan ada cabu, tiba-tiba di sebelahnya tuh ada bia kecil, guys. Dan beta kaka bilang katanya bia ini enak, ya sudah beta ambil walaupun kecil. Dia bilang seng apa-apa kecil, guys. Lanjut, ini beta deng kaka, katong dudu sini dolo, barang beta mo ajar dia cara edit video, cara kasi masuk suara, karna dia tuh seng tau. Dia juga konten kreator, guys. Seng lama nongkrong, tiba-tiba hujan. Akhirnya katong dua kabur jua mo cuci kaki, lalu katong istirahat sebentar di rumah-rumah, lalu katong OTW mo pulang, guys. Di sini ujan su mulai reda sadikit, sudah katong bajalang kaki ka rumah sudah. Jadi, guys, beta bapa dong pung rumah ini nama kampungnya tu Kampung Lula. Pas su mau sampe rumah, beta lia akang kue satu ni. Kue ini to inga beta waktu ada di Buton, guys, paling enak skali. Oke, guys, di sini beta langsung bali lima saja. Setelah bali, katong lanjut OTW ke rumah, guys. Tapi sebelum itu, katong mau dudu dolo di tempat-tempat jualan, guys. Dan ini beta bali kacang ijo, beta kaka punya jualan, guys. Tapi di belakang beta ni ada anak kecil sekitar tiga orang, ya sudah beta bagi-bagi kue ke dorang. Dan ini beta makang kuenya deng kacang ijo, paling sedap skali, guys. Oke, guys, setelah itu beta mau balik ke rumah dan dapa beta pung bapa. Dan, guys, perkenalkan, ini beta pung bapa, guys. Kira-kira katong dua mirip ka seng? Paling mirip to, apalagi akang pung idong. Ah, inilah beta pung bapa, guys. Ini beta bapa bilang kata, "Ih, antua su tua." Iyalah, su tua, su ada cucu, mau muda tarus. Dan ini beta pung mama, guys. By the way, ini beta pung mama sambung. Kalo beta pung mama sungguh, guys, sudah almarhumah, Al-Fatihah ya buat beliau, amin. Tapi by the way, ini beta ada ajar beta pung mama, beta pung bapa cara ngonten, karna beta bilang, "Kamu ngonten sudah." Dan tiba-tiba beta pung ade biking heboh, dia pung tangan dapa gigi dari akang katang tadi, paling manis so barang. Oke, guys, setelah itu katong langsung mau balik, tapi lewat Hitu, ha, dapa sagu gula. Beta lia dapa sagu gula to, beta pung aer mulu to paleng malele, Tuhan, paleng enak e, baru masih panas-panas to, hu, paleng sadap, Tuhan e. Baru tau akang pung harga paleng murah, dua 5.000. Ya sudah, sapa yang seng tergiur lia akang. Seng pake lama beta langsung bali 30.000, guys, karna beta inga beta pung mertua juga, sapa tau antua mo makang, jadi beta bali banyak-banyak, guys. Seng tunggu sampe di rumah, beta su ngiler, beta makang di atas motor, beta suruh beta ade parampuang yang bawa motor. Walaupun beta ade yang bawa motor, beta pung di blakang jantong ni akang su mau pindah tempat. Tapi seng apa-apa, yang penting beta nikmati sagu gula dolo ini, guys. Oke, guys, sampe jumpa di next video, jangan lupa bersyukur. Bye bye, guys.